Kamis tanggal 22. Tanggal 12. Kenapa tanggal 22? Sè kapèng duwâ', dân kaulâ nyo'on sapora selaku tuan rumah lambat karena ki ada acara rapat di Korwil terkait masalah Piala Presiden. Di sampèyan mangkèn, informasian ibu informasinya ki buru lastarè. Sè kapèng tello', malè macepet, dhâddhi dân kaulâ manabi dhâggi' bâdâ nek-onèk masalah aturan ataupun usulan, nèka mungkin lastarèna palotrèyan. Dhâddhi malè mapuas. Jadi, untuk mempersingkat waktu, dân kaulâ nyerraghi dâ' ka Tarètan Dèdèt selaku penerima pendaftaran. Jadi, lastarèna palotrèyan, mungkin bâdâ usulan terkait masalah pelaksanaan kerapan sapè Bupati Cup di Sumenep. Jadi, ya, torè. Jadi, mangkèn malè masingkat palotrèyan. Ini yang hadir nih, tokoh Sumenep. Tokoh Pamekasan, tokoh Kabupaten Sampang, Bangkalan. Manabi lotre, ènggi tergantung torè kesepakatanèpon. Napa ngangghuya pakem tas bâbâ, napa langsung satu gelas, dâ' nèka. Ya, torè, ya, torè. Tergantung peserta. Tergantung ca-kanca sè pon hadir neng technical meeting. Mangga bâdâ sandi dua, ngono, mon lebih itu. Mon nego kita koko dengan syarat, kan karena tako' sè dâlem nasa tanah, tako' apolong dua kali langsung. Jadi, mon langsung kita terima. Untuk satu gelas, itu cuma bisa kasih kita dalam satu gelas tuh. Nah, tuh. Apa, Pak? Itu, kejelasan itu. Tapi cepat lanjut itu. Seperti biasanya. Ini kan, ini kan. Penting, nah, mana bolong ganti, nomor tak, kan tak tahu. Tas bobongan, ya. Pertama kan di kerap di. Karena apa? Mon pas elektrik kabbhi, mon ke nomor sampai situ, asa orèng seorang le nomor duo, tako' nomor duo kan, oleh kabbhi. Wah, pa' lèkor. Itu kan nomor pa' lèkor, nomor pa' lèkor. Kan kasihan si lain. Wah, kan ini jelas-jelas teman-teman yang nomor pa' lèkor. Makanya jadi lah. Rugi tambah. Ghânèka, manabi dân kaulâ pagghun ngèkot peserta bân po-seppo. Kèng pèra' sè pènta dân kaulâ jhâ' bâdâ ca'-oca'è budi. Ghânèka, dân kaulâ nyo'on ghânèka pèra', nyo'on tolong jhâ' bâdâ ca'-oca'è budi dhâggi' pas ollèna tuan rumah ghânèka. Artèna nèka ollèna kesepakatan peserta sè pon maso'aghi mè' Bupati Cup, ngono. Aturan nèka bânnè pon bârâmpa ataupon sependak pon ta' nèka, karena patek nèko nèka lila. Jadi kalau umpamanya bâdâ tambâ, nèko bânnè rugi nyamana. Berarti kalau rugi nèko rugi bebas. Amun andi, mun asal di sampai dua bâdâ nenengin, ah, nyambut tuh. Cara nèka, nèka usul. Nah, mangkèn, ah, bu. Sebbhut mangkèn, empèyan nèka ngarang ka'imah. Nèka, sè A nèka persèra'an. Persèra'an. Lah nèka, napa ngara' sè dâ' attas, napa ngara' sè dâ' bâbâ. Lah nèka. Woi, bâji jhâreng nèka mènta sèttong gelas. Artèna, pagghun mangkèn sebbhut sèra'an sè maso' nèng è pool A, pagghun sebbhut. Kecuali Patek ghânèka. Berarti mon ajung buntung, ngarep duwâ', pool A, mon èkennèng kabbhi nomor ghântèng, ta' masalah. Ta' masalah. Ta' masalah. Nyaman mon ghânèka, pas nomor ghântèng kabbhi, itu bebas, bebas sakalè. Ghânèka, padâ ngarep, teka' ngarep duwâ', nemmo kabbhi lè, Jun. Ghânèka, teka' pon duwâ'. Itu gagal, Pak Ji. Kira ini ke nomor kontak, Ji. Ah, betul, Pak. Ini aku, nih. Kita udah aku yang bilang, ini ngalah aja. Nomor, ini nomor kontak. Pas ini nomor Pak Roro. kulo sudah, kulo ngalak kulo. Kayaknya pulang bapak juga kan. Ajine tak jhân kan sing pun tak jhân, kita kan tengah aku mau ke depan. Kan yang butuh kan apa? Oh, iya. Masalahnya itu tidak ada nomor ghântèng, bukan Patek lah. Ada kan lotre. Setuju juga dengan saya, Pak Arsul. Beli ada, beli mungkin tolong, Pak Bolo, juga tidak. Apa boleh? Jangan solomba ati beliau naik tinggi pada Ayo, simpel. Iya, Nek. Pun semua pun ada, Nek. Lebu buang. Botak meneh kan, iya, Pak. Oh, ya, kaget. Gak pele. Masih ada rembuk. Masih kecil, sebulan. Bânnè, manabi dân kaulâ, Pak Ji, èngghi bhâi arampaè, dâlem artèyan, kaulâ kan mator, napa' usul sampèyan kaangghuy masalah lotre, kaulâ pagghun ngikut. Kèng mon manabi èngèr, èngghi pagghun ngaangghuy tas bâbâ, dhâddhi malè sobung nèk-onèk polè. Kan suka dapur. Suka dapur. Coba pikir, setiap apa andi' dua? Bâdâ kursi. Kan nyambung sèttong. Paman nomor 18, ya, Pi? Maksud cuma lain nomor ghântèng, kata ini. Wah, ini kata-kata gila, kan? Ada kata putri. Kata penikmat tujuh kursi ini kasih ada dua, dua, dua terus. Bukan, kan saya seorang. Saya seorang. Kita kena ada undang iya. Oke. Mana ma' jelas? Dan kaulâ ma' jâ' A, kadâ. Dhâddhi, untuk pool A, nomor settong Bah Thohir, nomor dua Kael Lembung, nomor tello' Jinoni, nomor empa' Cip Manding, nomor lèma' Kael Genteng, nomor ennem Ji Edi, nomor pètto' Haji Ahmadi Torjun, nomor bâllu' Haji Sugi, nomor sanga' Pa'ong Omben, nomor 10 Haji Baidi, nomor 11 Kael Nyapar, nomor 12 Kael Pale Daja, nomor 13 Kael Tambasari, nomor 14 Haji Hari Sepudi, Patek 15 nèka As'ad DPR, nomor 16 Anwar Kael Campor. Manabi nèng è pool A nèka sobung sè sataretanan. Ki. Nomor B. 17 Kael Kerno, 18 Haji Suhad. Nomor urut pertama, Haji Uyung, RH Muhammad Tohir, Durrahman, Cip Manding, Cip Manding, Haji Supanti Manding, Sey Manding, Akbar, Haji Rosi, Essa Sepudi, Kael Torjun, Kael Pijoro. Patekèpon 31 sareng 32, Encang sareng Ji Sugi. Berarti kita rotong ya lah, mari lah. C, C. Saudara, ya, mon nyambung situ, saya andi' sampai dua. Jelas. Mon ompama kan dia kan dia tuh hari kan itu anto. Mon gede lengkap. Makanya kalau kita tidak, oke. Pool C. Jelas. 33, Kael Lante', 34, Haji Baidi, ki nomor biyasana Haji Mansuri, Haji Muhammad Ridwan, Haji Zola, Haji Rosi, Haji Suhad, Haji Mujahid, Haji Sahid, Cip Manding, Haji Sahrul, Suki Rahman, Pamekasan, Haji Mahrus, 47, Kael Durin, 48, Haji Hakiki. Nèka sè bâdâ nèng è C. B ketika bahas di rumah. B sè andi' rèng kadu, rèng sorang dulu. Biasanya betul. Di akhir mata oyo, betul, Mas. Kibuan. Betul, betul. Kalau aturan dari tahu boleh, pun ya. Ketawa boleh. Ketawa boleh. Tore, kadhi napa? B ini masalah berarti Ki, sè bâdâ dua, rèkan saorèng dua nèng B. Ta' masalah, Pak. Buntung, Pak. Buntung nih, Kak. Ini masalah. Kan ini kan dua apa? Seumpamanya, Pak, ada Bapak Tohir, Pak, ada butuh. Betul. Apa, Pak, cuma dua? Bener ya? Iya, tetep aja Bapak Tohir. Ada wajib kabbhi. Hanya Ma Cip saja. Pakai kesepakatan, mon pas nèng tempat tangghâl 22, ada barang laèn. Ini kebon. Olle seperti. Olle. Berarti ini kan. Ini kan saya anu kena huruf B, nanti Cip, berarti. Cip. Pon. Pon, kadhi napa? Settong, saya to. Berarti pagghun ngangghuy lotre satu gelas. Satu gelas, Ki. Terkecuali B, Cip diprioritaskan ngala' situ. Empon? Anèka pon hanya wajib kabbhi. Ki, untuk yang boleh, Bang. Boleh, Bang. Oh, iya, Lè'. Pon hanya mana? Pon hanya mana, Lè'? Sanèka, sanèka, Kak Muti. Iya, Lè'. Seti sampai umpama kan hari ini empat. Berarti ya, kita pasti kan deh, iya. Umpama Pak Tohir deh, kan deh. Anak Pak Tohir. Kan deh, kan si Pak Tohir kerap. Saya dua. Iya. Tore, kadhi napa, Kak Muti? Nyebut itu apa nyebut itu? Ada, Wi. Tuh, Cip pon. Pak Tohir, betul. Ki. Berarti prioritas sè B, ki? B. Mangkèn è tore dari A.